Jòdla, an ka montré zòt ki mannyè pou palé anlè mandyannaj-la adan lang Gwadloup. Dabò pou yonn, mandyannaj sé zafè on moun ka mandé lajan oubyen ka mandé on pal pou i pé é sa kenbé. Tini plizyè mo dito, kontèl mandyannaj, mandisité. Pou di lèvwè on moun ka fè mandyannaj, tini plizyè vèb é lèspresyon, konsa : mandyanné, lonji men, lonji lanmen, lonji bòl, paré bòl, mandé chyen pen, pòté bòl ba. On jou, ou ké blijé arèsté pòté bòl ba moun. Lè ou gadé, nou sav sèvi é léta, kankon a la mandisité. An kontré on timoun a la mandisité, sa fè an ba-y on pal. On pawo ki ka mandyanné, sé on mandyannè. Misyé konprann pa té ni mandyannè an Gwadloup, mé lè i rivé Bastè, i kontré on pakèt mandyannè.